Cette plante médicinale porte décidément bien son nom, le change-écorce. On l'appelle également le goyave marron en raison de sa ressemblance avec le goyavier. Parmi les 835 espèces végétales indigènes de La Réunion, ce petit arbuste qu'on retrouve dans les forêts de bois de couleur s'est développé sur l'île bien avant l'arrivée de l'homme. Mais les anciens se sont très vite approprié les vertus médicinales présentes dans ces petites feuilles dentelées. La, in ti pié d'boi ke lé aprésié osi dan la tizane rényonèz, sé le gouyave maron. Rien à voir avec le goyave, peut-être des petites ressemblances, les petits fruits blancs ou les feuilles. Gouyave maron, in not nom, sé sanz ékors. Kan li viéyi, le pié i pèrd lékors, sétadir le bann lékors i tonm, lé gro lékors i tonm, donk i lès le pié in pé de koulèr blanshat, zonat. Donk, sanz ékors ou gouyave maron. Sé in ti pié d'boi ki pous an altitid dan tout lé foré de l'île des Hauts, ou trouv in pié d'gouyave maron. Na le pti é le gro gouyave maron. Très apprécié comme rafraîchissant, le gouyave maron. On utilise les feuilles. Donc, on va prendre des petites feuilles de gouyave marron comme ça, ou bien un petit cœur de gouyave marron comme ça. Là, on a une petite tisane pour un, disons, un bon litre, à bouillir, soit toute seule, cinq, six, sept feuilles, soit à bouillir avec un petit peu de barbe maï, de fleur jaune, ou à bouillir avec un petit peu de racines et de feuilles de fraise. Ti frèz i pous dan la foré, ke demoun i aprési bien. Pa frèz krapo, mé le bon ti frèz ke lé bien sikré, ki pous dan lé Hauts, ki trouvé bonpé o Maïdo avan, ou dan lé Hauts de Cilaos, ki trouv ankor in pé. Sur les sentiers, dans les randonnées. Donc, le gouyave maron, très connu ici pour ses vertus rafraîchissantes, très utilisé, associé avec d'autres plantes ou tout seul. À Madagascar, lé appelé le voafotsy, le gouyave maron. C'est la boisson nationale. Banna i boi sa régulièrement, i boi sa tous les jours. Ça aide pour le paludisme, ça aide pour éviter les fièvres paludéennes. Donc, le voafotsy à Madagascar, c'est la famille, le même famille, le même qu'on a ici, on appelle ça gouyave maron. Voilà. Sa, sé in ti pié ki néna kan mèm in dizèn, douzèn d'ané. Moin la planté kèlk gouyave maron sur le terrain, mé néna bonpé dan le bordure de la ravine. É i pous fasilman dan la kour é lé zoli kan lé an flèr. Bon, troizièm préparasion, dékoksion la. Nou va pran lo froid ke lé la, nou vèrs dan la bouloir. É dan sèt bouloir, an mèm tan, nou va mèt dé plant, in dékoksion de zanbavil, par égzanp, dé zanbavil é fimtèr. Hein, zanbavil é pok-pok la pou lavé. La, nou fé in ti pé de plant konmsa pou apépré 1 lit é demi, 1 lit, 1 lit é demi. In bon lit é demi. La, sé, di bien, dékoksion pou le bin. 1 lit, 1 lit é demi. Nou pé razout in pé de pok-pok dedan. Regard bien le pok-pok, sé pok-pok, sé pok-pok. Hein, marmay ki koné pa pok-pok. Ala poukosa i apèl pok-pok. I trouv sa dan le karo kann, mé pa dan ninport kèl karo kann, parske néna poizon parèy pou tout plant. Donk, vèy bien a ne pa ramasé ninport ousa le pok-pok. Trè bon pou le psoriasis, trè bon pou lé problèm de po. La, nou fé in ti préparasion, nou pé razout ladan dot plant, mé la, sé pou montré koman nou fé in dékoksion. Donk, nou la vèrs de lo. Nou la vèrs lo dedan, lo lé froid. Nou mèt lé plant dedan. Nou rekouv la kasrol, le bouloir. Normalman, sa i fé dan in gran marmit, dan in gran kasrol. Nou fé sa pou 5, 10 lit. La, sé démonstrasion. Nou shof, nou lès de lo bouyir. La dékoksion dan 5, 7 minit, 10 minit. Sé bon. Atansion, lékors de gouyave maron lé pé fé vomir, a ne pa itilizé. Itilizé lé fèy, mé pa lékors. Lékors lé vomitif. Sé in ti pié d'boi asé rézistan, in zoli ti pié d'boi. Lé fèy lé briyan é i pous fasilman dan in zardin, dan lé o konm dan lé ba.